Hello ripengrang, da·alni gitalgipa vlog video na·simang sakantikon rimchaksoa. Saksan tangtang dake matchioba nang· donga rongode. Basako pina moya. Mo atchio. Mikkang musi pina mona de. Aiao, atchioko YouTube atatna tok. Angaba atchio ai. Oi, iakoba nike dahatama. Namade, namade. Cha ringna i·bajok. Cha ringna aganbana. Iarang cha malikang. Ia kesnatpa koli am·tokmajok ia mandangde. Ia mi ia, pena ia. Banini man·jok ia sunga. Ia mi ia tok ia ne iarang. Aro nisoenggipa sakantikon mittela, like aro subscribe ka·na gualpanabe ne. Maina katenga? Ia merong basinga. Ia maina katenga? Iarang merong basingbo basingjok. Ia kebatingjok. Ia tamna. Ia tamna. Cha ringna aganbabade, da·o hai basa. Cha ringnajok, bao ino. Hotel, mini hotel. Angni hotel. Chinga ianoni ong·katangjok da·o. Tunggu mana? Cha ringba. Cha malik kai, maikon watenga, maikon tadekma, ai najok. Iarang mai agana iko kal·ako. Badminton kal·toke ne iarang. Angri ong. Badminton kal·e ne ia nyang buya. Da·o changsa ino cha ringnajok. Cha ringna napnajok. Cha ringnajok na ia, iarang cha ringtoke ne ia. Iarang nikjok cha ringako. An·tangba ringnajok bi·sabak. Iarang asongtoke. Abisama. Agar kita, abisama. Abisa tangtoke na ia. Hi. Hello ripengrang, da·alni videona na·simang sakantikon rimchaksoa.